Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвран тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков орн-нутгин әәмшг уга бәәлһнә советин сегләтр Николай Патрушевин Әрәсән өмн үзгт келн улсин әәмшг уга бәәдл тогталһна сурврмудар давулсн сүүрт орлцв. Энүнд Әрәсән Президентин Өмн федеральн округд үүлддг күцц дааврта элч Владимир Устинов, Өмн федеральн округд ордг регионмудын толһачнр, федеральн министерствин болн ведомствин элчнр орлцв. Президент Владимир Путина даалһврар эн харһлтд биологическ халхар әәмшг уга бәәдл тогталһна арһин тускар күүндвр давв. Тогтсн бәәдлиг бидн бүрткҗәнәвидн. Әмтнд болн мал-аһурсна өвчнд харш болх гем тарх бәәдл икдҗәнә. Эргндк бәәдл харулҗ, экологин халхар әәмшг уга бәәдл тогтах кергтә. Өдгә цагт оньган геехмн биш. Көдлмшән чаңһаҗ, мана орн-нутгт болн Хальмгт ямаран чигн халхар әәмшг күргх бәәдлиг сөрх кергтә гиҗ региона толһач келв. Полицейскд мөңг өгсн арһлач зарһд орхмн. Мөшклһнә көдләчнрин тоолврар 2021-гч җилин үкр сарин 23-ла эврән үүлддг арһлач Ставропольск крайин таньдг күүһәр полицин участковый уполномоченнд зөв угаһар әркин зүүтә эдл-ууш хулдв гисн шиидвриг зогсахин төлә мөңг өгхәр седсмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Җил ирвәс экологин халхар зөв эвдсн бәәдл өсәд йовна. Йиртмҗин эргндк бәәдл харлһн эн цага хаһлҗах һол төрмүдин негнь болҗана. Эн бәәдл цуг государствин зөв харлһна, әмтн бәәршлҗәх эргндк бәәдлиг әрвлх неквр тәвҗәнә. 2021-гч җилин һаха сарла Әрәсән генеральн прокурор Игорь Красновин зәрлгәр Волжск регионмуд дунд үүлддг йиртмҗ харлһна прокуратурин тоод Лагань балһснд көдлдг Ар-Каспийск районмуд дундк йиртмҗ харлһна прокуратур бүрдәгдсмн. Зөв харлһна органа һардврт болн таңһчин министерствин болн ведомствин элчнрлә харһлт давв. Күүндврин йовудт йиртмҗ харлһна халхар боссн хурц төрмүд болн энүг күцәлһнә сурврмуд босхгдв. Ар-Каспин ведомств цуг Хальмгиг бүрткхмн. Хаһлх һол керг гиҗ федеральн болн келн улсин төсвс күцәлһәрн йос күцәлһнә неквриг шалһхмн. Эмчин шулун дөң күргдг көдләчнр эврә профессиональн байрин өдрән темдглҗәнә. Энүг хойр җил хооран пандемия эклсн хөөн ямаран ик көдлмш көк хувцта әмтн кеҗәхиг үзәд темдглдг болсмн. Эдн түрүн болҗ нөкд болхар ирнә. Эднә шиидврәс мана эрүл-менд болн әмдрл тогтна. Эмчин шулун дөң күргдг көдләчнрт амрдг цол уга. Эврә байрин өдрән эдн көдлмштән тосчана. Өдгә цагт эмчин шулун дөң күргдг церглт ни-негн көдлнә. Өдр болһн 23 эмчин бригадмуд көдлмштән һарна. Таңһчд өдр сөөһин эргцд 280 дәкҗ эмчнр нөкд күргхәр һарч йовцхана. Әрәсәд урднь һазадын орнас ирдг эдл-уушиг мана һазрт кех көдлмш цааранднь давҗана. Өдгә цагт мана орн-нутгин экономик һазадын орна эдл-уушиг сән чинртә кегдлмүдәр сольх күцл хаһлгдҗана. Эн тогтсн бәәдлд Хальмгин арһлачнр яһҗ көдлҗәхин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Оксана Бугаева һар арһар өдмг болн кондитерск эдл-ууш кедг мастерскойин эзн. Өрүн болһн өдрин эргцд кергтә тоот хулдҗ көдлмшән эклнә. Торт, капкейки, пирожн, талдан чигн болсн эдл-ууш энд һарһна. Болв әмтнд һуйрин экәр болһсн өдмг икәр таасгдна. Цуг эн тоот эзн күүкд күүнә оньг авлна. Эн керг эклхин өмн Оксана 18 җил шаху цуг кедг станцд көдлсмн. Десертәр болхла зуг эврә өрк-бүлән байрлулдг бәәсмн. Болв нег дәкҗ мастер-класст туссн хөөн эврә хәләцән сольҗ, эн дуран өгсн үүлдвриг бат оруд тохрасмн. Оньдин медрлән өргҗүлҗ, шин эв-арһс дасч, Оксана Бугаева эврә санаһан күцҗ, бизнесән делгрүлв. Эврә өдмгин болн кондитерск мастерской сексн хөөн олн түрү-зүдү үзв. Болв региона «Мини бизнес» цутхлңла хамдан федеральн зураст орлцҗ, харһсн тоотыг даав. Өдгә цагт санкцин дарлтын амр биш бәәдллә ик болн баһ бизнес харһҗана. Болв йосна болн алвна органмудын дөң угаһар баһ, дунд бизнесин делгрлт болн һазадын орна эдл-уушин ормд сән эдл-ууш кедг бәәдл тогтаҗ болшго. Бату Хасиковин седвәрәр алвна амр систем олзлҗах арһлачнрт алвна халхар бәәдл невчкн сулдв. Көдлмшин цаг эклснәс авн асхн күртл үүдн деер өлгәтә хоңхин ә мел соңсгдна. Нааран кесг хулд кедг әмтн оньдин ирҗ дурта эдл-уушан авна. Дурта кергтән эврә чидлән өгч, өрк-бүлин дөңгәр бичкн кондитерск керг цааранднь делгрҗәнә. Аҗин Светлана, Хөөчин Җирһл, Бимбин Данара, Цуглина Владимир. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. «Бамб цецг» фестивалин йовудт «Уралан» баһчудын сурһулин форум эклв. Тогтсн авъясар энүнд Хальмгин шунмһа гисн баһ наста үйнр хурв. Бүрдәһәчнрт 100 һар эрлһс ирв. Эн җил форумин йовудт Хальмгт баһчудын кергәр үүлддг федеральн агентствин төсвин марһан давхмн. Форумин зурад марһачнрин төлә сурһулин модуль давх гиҗ зуралгдҗана. Төсвс шүүҗ авхин төлә Росмолодёжин экспертнр ирв. Эдн 15 янзар көдлхмн. Грантын мөңгнә ик гисн кемҗән 1,5 сай арслң мөңгн. Төсвиг күцәх цагнь 2022-гч җилин така сарас авн 2023-гч җил күртл давхмн. Һаха сарин 1 шинәс авн баһчудын болн оютнрин шишлң зура Пушкинск карт эклҗ көдлсмн. Хөн сарин байрмудын өдрмүдиг угтҗ, сойлын элчнр брифинг давулҗ, таңһчин әмтиг болн гиичнриг ямаран керг-үүлдврмүд күләҗәхин тускар келв. Хальмг Таңһчин сойлын болн туризмин министр таңһчин үй наста әмтн картыг сәәнәр олзлна гиҗ темдглв. Пушкинск картын 5000 арслңгиг музейд, театрт, концертд болн талдан чигн соньн сойлын цутхлңгудт одҗ олзлҗ болҗана. 2022-гч җилин лу сарин 1 шинәс авн картыг кинотеатрмудт Әрәсән кино хәләхд бас олзлҗ болҗана. Кинод 2000 арслң мөңгн һарһҗ болҗана. Ода спортын туск зәңг. «Ойрат-Аренад» Әрәсән спортын ачта мастер Раимкуль Малахбековин мөрән Өмн федеральн округин марһан 2008-гч, 2009-гч җилмүдт төрсн көвүд дунд боксин марһан давв. Хальмгин районудас болн орн-нутгин талдан балһсдас 100 һар орлцачнр эврә чидлән сөрҗ, сән гисн нернә төлә дөрлдцхәв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.